Auspician A l'é parèj l'affare: Rivoiro SRL, El Ceibo, juguetería y librería, Organización 25 de Mayo, Cooperativa Agrícola Ganadera y de Consumo Freire Limitada, Comuna de Colonia Anita, Comuna de Colonia Iturraspe. Ciao, ciao, coma seve? Bin ëvnù a A l'é parèj l'affare, la programassion dla famija piemontèisa Adolfo Barale, Gamba Lunga, da Freire, Córdoba, an Argentina, ancheuj con la programassion 174, 174. Coma te va, Paolin? Coma va? Coma të stas? Bon pa dì, insoma, sì, disoma che stoma bin, eh? Verament, n'àutra vòlta 'd pì che andoma a bate ël tacon. Pròpe, pròpe parèj, eh? L'affare, coma disoma sempe, a l'é ciaciaré un pò an piemontèis, hablar un poco en piemontés, la lengua de nuestros nonos, de nuestros padres, que tan bien nos hace. Ancheuj l'oma sautà fòra dal gich, eh? Nos fuimos del gich de nuestra sede en Freire e l'oma vnùit fin a Porteña, Paolin. Andàit a trové o vnùit a trové un amis. Un car amis. Un car amis. Eh? Así que hoy nos vinimos hasta Porteña a chacharar un rato en piemontés con nuestro amigo Roberto Ceré, eh, che ahora va a mostene a fene na còsa ch'a l'é bastansa importanta, disoma parèj, neh, Paolin? Bon-a, bon-a, na ròba bon-a, na còsa che a noi piemontèis an pias, e pa mach ai piemontèis, eh? A tuti. E a ven bin, a ven bin, për parèj bèive un pòch, condivide con j'amis, e a l'é 'dcò bon-a për gavesse la sèj. Eh? Për gavesse ël nervos. Ël nervos. Ël nervos. Hoy con Roberto Ceré, coma të stas, Roberto? Bin, bin, bin. Bondì a tuti doi, Paolin, e l'é pròpe un onor vesse belessì ant la programassion ëd vojàutri e parlé un pòch ël piemontèis, e mentre ciaciaroma e foma quaicòsa. Ecco. Vojàutri sempe lì a ciaciaré e feve sempe, e a mosto sempe quaicòsa. Sì. Vojàutri, mi l'hai dilo na vòlta che ël vòstr programa a l'é coltura. Coltura. Sì, a mi më smija parèj, sai pa, mi, a më sta 'ndand bin che t'am fas propaganda. Ma a l'é coma as dis sempe, un pò pì an là, un pò pì an sà, lòn ch'as parla a l'é sempe parlé an piemontèis, për vive, për ricordé tut lòn che l'oma vivù un temp andaré, e as sa già che quand un a taca a fé un discors, dòpo la curiosità at vagna e un a taca a serché le paròle che magara l'avìo già dësmentià. Për lòn amprendoma 'dcò noi, ansema a la gent ch'a në scota, a l'é pa che noi àutri savoma tut, tut. A noi àutri a sbruso 'dcò ij papé, e minca vòlta che savoma pa, busiardoma. Sì. Parèj la rangioma. Però che gnun a sa tut. Mi më smija che i é pa gnun-a përson-a che, como dicen los dichos, uno llega a grande y siempre sigue aprendiendo. Sì, sempe, sempe. E vojàutri sempe mostré, che 'ndoma a mostré coma as fa sòn-sì, e se da mila përson-e che scoto a-i é un ch'a lo fa, mi già son pì che content. Pì che content. Pì che content. Hoy Roberto, en la programación de A l'é parèj l'affare, nos va a mostrar a preparar una bebida, ¿eh? Un aperitivo sería, ¿eh? Una beivanda sería, ¿eh? Ecco, ecco. Una beivanda. Un american, che na vòlta l'american a-j disìo a coj lì ch'a l'avìo la pel nèira, eh? Scura, sì. Scura, eh? Un american. Bueno, esto sería una bebida, digamos así, un aperitivo, una beivanda, ¿eh? Que normalmente hay una marca muy importante, reconocida, digamos así, que se asemeja un poquito a esa bebida, digamos. E s'aranda un pò ël gust. Ël gust a së smija bastansa. A së smija lì un pòch, e mi veuj s-ciairé na còsa che mi l'hai amprendulo da n'àutr. Da n'àutr. E un, coma l'é bin conossù, un àutr che as ciama Filippa, Fabián. Fabián Filippa, nò? Así que le vamos a hacer un saludo también a Fabián. Sì, che a l'ha mostame a fà pì o meno 5 o 6 ani andàit, che a l'ha mostame, che a l'ha gavalo dal Google, da l'internet, da l'internet. Sempe là avzin. Ben. Ben. Sì. E anche ringrassié toa secretaria ch'at giuta a felo, a preparé tuta la beivanda, eh. Sì, sì. Así que a Mercedes también le vamos a agradecer, que sabemos que ella también, sì, sì, chila con tut ël faudal da Cerea Ceré, e it la fas travajé. Sì, lòn-lì lo savoma 'dcò. Am giuta, sì, sì, eh? Am giuta. Así que, bueno, vamos a ver coma l'é l'afare da preparé cla beivanda sì, eh? Andoma a vëdde còsa a-i fà da manca, për tuti, tuti, d'ògni sòrt ch'a-i fà da manca. Già atressà con tuti j'ingredient ch'a fan da manca për taché a preparé, a pronté l'americano, l'american. Pròpe parèj. Y bueno, como decíamos antes, la beivanda que por ahí se asemeja un poquito a lo que es el Gancia, que es parecido, pero no es la receta, digamos así, eh. Smija un pochèt. Sì, sai pa coma a l'é fàit sòn-sì, però së smija, però a l'é pa parèj. A l'é pa parèj. L'é pa l'istess. Disoma parèj, anche presenta un pò, sì, tut lòn ch'a fà da manca. Sòn-sì che l'hai portà belessì, un pomelo, sai pa coma as dis pomelo an piemontèis. Pompelmo. Pompelmo. E së lo serca ant ël dissionari, a dis pompelmo. Un limon e una, la naranja, j'aranche na vòlta. J'aranche, sì, mi diso j'arance, però, 5 ciò 'd garòfo, 1 chilo 'd sùcher e na ramin-a 'd romero. Romero. Rosmarin. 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 Tuti e tre costi. Frute sì, e ecco, ant ël mèis ëd magg e giugno. E ora ch'a taca a gelé son pì bon-e ancora. Pì bon-e ancora. E l'has-to vist che costa-sì, scusa che tajo, sì, l'é tuta cita, cost ann-sì. Este año la fruta, como variante, digamos así, aparte de estar manchada como otros años, es toda fruta chica. La mandarina es chica, los limones son chicos, el pucudo, todo chico, todo. El pomelo, todo chico, eh. No sé por qué. A-i n'é molte st'ann, però. Però son tant carià le piante. Sì, sì, a l'ha molte, molte, molte. Alora quand a l'é parèj, sì, mi penso ch'a son un pò pì cite. E n'àutra còsa për ten-e da cont, che noi belessì soma pròpi pa ant la zòna pròpi giusta për la produssion, ma son ëd bon gust e gnanca a l'han pa la pel tant spëssa. Eh, nò. L'has vist che dj'àutri ani a ven-o gròsse, ma a l'han doi travers ëd di ëd pel. Sì. St'ann-sì la pel a l'é pròpi sutila. Fin. E sòn-sì ch'a l'é mes parèj mancià. E magara belessì chi ch'a l'ha na pianta o doi da, coma l'é, portugal. Portugal, limon, a-j buto pa niente për j'insèt. E alora për lì, magara chi ch'a fan sòn-sì për vende, a-j buto për j'insèt, a-j buto cheicòs ëd chìmico, e alora a l'é pì n'àutra ròba. N'àutra ròba. Belessì a l'é, sòn-sì a l'é san, san. Sòn-sì ch'a-i é belessì a l'é për fé, peusse ciapé la damigian-a lì? Sì, sì. Sì, sì, ma dai. Va bin. Ben, sòn-sì a l'é për fé na damigian-a ëd 5 lìter, disoma 5 lìter, a l'é 4,750, però a ruva pa a 5 lìter. Sì. Disoma ch'a l'é për fé 5 lìter. Bin. Sai che, bueno, l'oma già, coma l'é, presentà la damigian-a, veule campela torna an tèra? La buto torna an tèra. Ecco, a-i va un pomelo, un pomelo, un pomelo, un limon e na naranja. Bin. Un chilo ëd sùcher, coma l'é già lì. Anche ëdcò d'àlcol. E l'àlcol, sì. Che l'àlcol l'é tanto importante, neh? Sì, sì. E l'àlcol, toca vardé bin che a dis apto për mangé. Apto consumo humano. Ecco, apto për consum umano. Sempre che a-i é n'àutra varietà ch'a l'é pa bon-a për la salute dle përson-e. Ecco, nò, sì, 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 sì. Ecco, toca ch'a disa 96%. Ël volume, mi digo che a l'é purëssa, sòn-sì. Bin. Përchè a-i n'é n'àutr ch'a l'é 70, ma o 70 e cheicòs, però a l'é pì débol. E a l'é pì débol. A l'é pì débol. E alora, ëntà che fa, eh, pero recomendación entonces que el alcohol sea, que diga la etiqueta apto para consumo humano. Ecco. Eh? E belessì mosto na botelia da 1 lìter, però a-i va mes lìter mach, mach che capisso bin chi ch'a veul fé la receta sì, che a-i va mes lìter ant la damigian-a ëd 5 lìter. E peule mosteje a plela? A vëdde un pòch coma l'é l'afare, lolì, plé o tajé, s'ëntà gavé la pel gròssa, fin-a, coma l'é l'afare da la pel, ma speta che buto j'ociaj. Ij barìcole, na vòlta a disìo, nò, ij vej, eh? Di, ah, ël serrucho. Sì, la lama a l'é tuta dentà. E a ven bin për gaveje tut lò bianch ch'a resta, ora che un fé la. Parèj che un cotel parèj tipo ressia va bin. Sì, a mi sì, magara se la ven, nò. Insoma, ti 't ten-e ël cotel parèj. Sai pa se la gent an Piemonte a-i é 'dcò un cotel parèj, però. Ti, varda che të sbrincia peui, eh. Ecco. Bueno, sòn-sì, toca gaveje la pel bin fin-a, bin fin-a, tut lò che peules, bin fin-a, fin-a, fin-a. Disoma parèj, la part giàuna ëntà ch'a sia bin fin-a. Ëdcò ël limon e ëdcò ël portugal. Ël portugal. E fin-a e 't lo butes andrinta la damigian-a, nò? Sì. Tut parèj, 't lo butes andrinta la damigian-a, eh? Von vardé un pò la pel, eh? Sì, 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 varda. Varda, l'ha pròpi lassaje sté niente tacà. Squasi niente ëd bianch. Niente. Bin fin, eh? Tut lò che peules toca gaveje, parèj. A l'é un bel travajucio. Eh, sò. I va su. Sì, son sì al travaj da pensionà. Pensionà. Passatemp. Passatemp. No, mi fai su giù, parèj ti felo lì, a l'é un passatemp. Un passatemp. Tuti magara a travajé dur, sì, però passatemp. Ij ciacaré, tante vòlte ël di 'd capì-lo, parèj, përché se nò ël ciacaré a l'ha da samné, a l'ha da, tante còse. Come bate ël gran, la melia, e s'evita pa sòn sì, nò, a fé sòn sì, nò? Però a-j pias. Nò, për lòn, cò' dì ch'a cassa gnun, a resto tranquil. Sì, sì, sì. Bin, na vòlta ch'a l'é tut plà, che l'oma gavaje la pel, disoma parèj, bin fin-a, con squasi gnente ëd bianch. Le sacamos la piel con casi nada de lo blanco. E sòn sì a va andrinta la damigian-a. Andrinta là, parèj, o antà capulelo un pò. C'è anche un po' che lo vedi. Përché a intra mal. Sì, sì, sì. E sòn sì a l'ha molto ëd bianch. Ëd bianch. Varda, varda la quantità ch'a l'ha. Antà gavèje tut. Entonces con ël cotel sì, ch'a l'ha la lama parèj dentà, ti 't lo ras-ce, varda com a gava ël bianch, eh? Lo scartes pròpi ël 100 për 100, sì, sì, sì. Gnanca na frisin-a. Sì, sì, a va bin ël cotel. Përché sòn sì ël bianch a l'é mèr. A l'é mèr, toca tirelo via, sòn sì as tira via. Là, sòn sì. Varda sì, eh? E bueno, sòn sì a l'é con, mi lo fai, l'hai falo con ël pomelo, di' torna, coma 's ciama? Pompelmo reusa. Pompelmo. Ecco, e se a l'é ël ross, sì, cost sì l'é ross, a l'é mej për fesse con ël vin. Còsa, l'é mej ël reusa? Përché l'é pì doss? Ë smija ch'a-j dà un pò pì ëd gust. Pì ëd gust, bin. E sòn sì, sì, pa gnente. Sòn sì toca tirelo via. Tirelo via. Ecco là. Dèjlo da mangé, gnanca 'l galin-e lo mangio. Nò, nò, gnanca. Nò, sì, nò, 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 sòn sì. Gnente. A pròpi... Ora, na vòlta ch'it finisse ëd gavé tut chel bianch sì, disoma parèj, antà che 't lo taje tut a tochetin. Sì. Antà gavèje le smens, hay que sacarle la semilla, Roberto? Sì. Sì, mi lo gavo. Mi fon parèj. Lo tajo ant ël mes. E dòpo, mi, e dòpo a-l resta tute lì jë smens. Jë smens, lì. Dòpo toca pulisse un pò e pulisse un pò e butesse andrinta la, bin, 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 com a l'é, la damigian-a. Bin, bin. Parèj che toca buté tre frute. Chel travajucio sì, disoma, el pomelo, el limón y la naranja, los tres la misma, el procedimiento, digamos así. Ecco. O ël limon 't peule scapolé, ma... Nò, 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 nò. Ël limon a l'ha cò molta ròba bianca. Bianca. Sì, sì, sì. Así que hay que cortarlos a todos y sacarlos a todos. Sì, sì. Una domanda: venta serne sempre tre frute dal medésim gròss ch'as ësmija? Sì, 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 ma mi fon parèj. Përché l'has vist che dle vòte a-i na j'é ëd pompelmo ch'a son pròpi gròss. Quand a l'é parèj, còsa a càpita? Venta buté doi portugaj e doi limon cit? Nò, nò, nò. Sì, mi lo fas parèj. Tuti ij di d'ancheuj as deuvra pa tant come na vòta ël pompelmo. El pomelo se usaba para tomar mate, eh? As gavava tut d'andrinta, A l'é pròpi bon, eh? E as dovrava come s'a fèissa ën mate, eh? Para nuestros amigos piemonteses, eh? E butavo, lo veidavo andrinta, lo sgairavo con un cuciar, sì, nò, parèj, eh? Fasìo un përtus ansima, la parte, la giuri. Sì, sì, sì. E dòpo lo veidavo tut con un cuciar, butavo la gerba lì andrinta con la canucia e piavo ël mate, lo que acá le llamamos la infusión, con d'eva càuda, sarìa. Sì, e bin bon-a ch'a j'era, eh, bin bon-a. Nojàite minca tant foma ël mate andrinta ël pompel. Bin. Sì, sì. E anche na ròba, sossì it lo capule, come a l'é ore preparà parèj, che l'has plalo, l'has gavaje tut ël bianch, disoma parèj, e lo capule, e ne butes un pòch ëd sùcher e grapa, e lo lasses ënt ël frigo, a l'é pì che bon. Sì, sossì për butelo andrinta la demigiana, toca che it lo taje un pòch pì cit. Parèj a ventra. Sì. Sì. Disoma se la fruta a l'é sëcca, che ti të treuve con fruta sëcca, ch'a l'ha pa tant ëd sugo andrinta. Guarda, problema? Sai pa cò dite, përchè mi sempre lo fon con qualità. Sì, toca, come a-i va pòch, sossì a l'é na beivanda bin piemontèisa, përchè a l'é pa caro, a l'é pa caro, e a l'é pitòst barato për felo, përchè la fruta a costa pa tant. E ël sùcher, lo pì, l'àlcol, l'àlcol, pì car. Pì car. Bin, ma ne va pòch. Liter për fé na demigiana ëd 5. Che butes già tuta la fruta andrinta la demigiana. Ah, giusta lolì volìo ciamete. Butes tuta la pel andrinta e tuta la fruta capulà andrinta e ne butes un chilo ëd sùcher. Un chilo ëd sùcher, ecco. Un chilo dë sùcher blanch, eh? Sì, sì. Un chilo dë sùcher blanch, eh? E dòpo l'hai vist che a l'ha sinch ciò ëd garòfo, cinco clavos de olor. Ecco, sì. Conta da sinch pròpi. Sì, mi më smija che toca pa buteje tròp, sòn sì, a diso sinch, che mi mai butaje pì. Përchè tante vòlte ël ciò garòf a fa un pòch amar. Es muy invasivo, digo. A l'é, sì, a l'é tròp invasivo. Sì, una ròba ch'a dà tanto gust. Sì. Tanto gust. A l'é bon ël gust, però venta pa passé. Ma mi parà, ecco. Bin. Mi më smija che mi mai butajne pì. Bin. A l'han dime sinch, mi buto sinch. Mach sinch. Así que acá estamos, vinimos con A l'é parèj l'afare hoy, vinimos a preparar una receta del americano, ¿eh? Que se parece a una bevanda, ¿eh? Bastante importante. Así que bueno, ya tenemos un pomelo, una naranja, un limón, pelados bien finitos, ¿eh? La piel, le sacamos todo el blanco, le sacamos la semilla. Tira via sòn sì. Capulamos, lo tiramos adentro una damajuanita de 5 litros, una ramita de romero, ¿eh? Y cinco clavos de olor con un kilo de azúcar y un litro de alcohol. Nò, mes, que hay que usar medio. Mes liter d'àlcol. Un medio litro de alcohol que sea apto para consumo humano. Ecco, sì, eh? Deve pa fiché la gamba, nò, përchè buteje 'n àut àlcol, nò, përchè lolì a fa, a fa mal a la, a fa mal. L'afare dl'eva. El agua, Roberto, ¿le podemos poner cualquier agua? ¿Eh? El agua de lluvia, ¿le podemos poner el agua che gavoma dal rubinat, dal, ma prendi, disoma parèj, o mej buteje n'àuta eva? Mi sempre, tute le vòlte che lo fass, buto l'eva catà, o sea l'eva mineral. Mineral. Përchè a felo con l'eva ch'a seurt da sì dai rubinat, përchè minca tant a seurt con ël gust al clòro. Al clòro. Al clòro. Lòn ch'a costa l'eva, a val pa la pena ariesghete, che a tire via dòpo, ch'a seurta pa tant bon, për l'eva, përchè... E tut sòn sì andrinta la demigiana e dòpo a toca ëmpinila. Giusta lolì volìo ciamete. Vàire liter d'eva a l'ha da butene, ne bute, disoma parèj, la demigiana a l'ha pa, lo que nosotros acá le decimos la damajuana, e nojàite l'oma trameirala al piemontèis e disoma la demigiana, che a l'ha pa 5 liter, a l'ha 4,750, disoma parèj. E ne butes tute chela ròba sì, tute chele farabole sì, disìa na vòlta mè parent, e ne butes ël sùcher, ël mes liter d'àlcol, l'eva ch'it l'has catà, ch'a l'é pròpi bon-a, e 't la ëmpinisse o 't lasses ën pòch, disoma? Nò, ëmpinisse. Toca ëmpinisse. Sì, sì, sì. L'ëmpinisse e dòpo i-j butes ën stopon. Ën stopon. Na nata, disoma. E 't lo sacagne. E sacagne su. Bin. Sa sté lì për na sman-a più o meno, sì, tuti ij di fasso na, sacagnelo un pò, mës-cia parèj. Bin. Scota, e la damisan-a, ël recipient, venta ch'a sia ëd véder për obligassion, peul 'cò esse n'àut ëd plàstica? Mi lo fon ant ij, com a l'é, balon lì ëd plàstich. A va, pensa a quantità ch'at na fa, disoma. Sì, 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 përchè lo fase andrinta ij balon da 20 liter. Da 20 liter. Ecco. Bin. Parèj che, así que una vez que llenaste, todos los días una movidita para que se mezcle el azúcar, para que el azúcar, digamos así, se vaya disolviendo y vaya entrando en acción, como quien dice, con el alcohol, ¿eh? Sì, mi, a stërmelo a l'ombra sarìa mej, n'idèja, neh? Mi lo buto lì andrinta un ciabòt, a l'ombra. A l'ombra. A l'ombra. L'é fresch lì. Quindi temperatura ambiente. Che ant la stagion sì, certo, për la temperatura àuta. A va bin. No, ël sol, l'has vist che le ròbe ch'a-j dà ël sol, dj'ore ch'a-j dà ansima ël sol, l'idèja ch'a-j fa pa tant bin. Fa pa tant bin, bin. Cioè, mi chërdo, a l'ha pa dime gnente lòn lì, neh? Però, përchè bin, sòn sì a l'é na còsa che së sgaria pa, buté lo giust e së sgaria nen. Carelo. No, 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 no. Na vòlta che l'has sacagnalo vàire vòlte, vàire sman-e, ¿cuánto tiempo hay que dejarlo reposar, digamos así, antes de empezar a consumir? Prima, prima voidelo, ecco, përchè ëntà polilo, përchè lolì, sì, a l'avìa tuta cola fruta sì, disoma parèj, sì. Sì, sì. Però vàire temp ëntà ch'a passa da che l'has butà tuta cola mës-cia për taché a gavelo për cimpelo, disoma parèj? E mi lo lasso sté 2 mèis. 2 mèis. Sì, sì, sì. E l'hai peui fàit la preuva, sì, la preuva, diso mi, ëd lasselo sté pì temp, fin-a 6 mèis l'hai lassalo sté për fé la preuva. Për fé la preuva. Pì bon a resta ancora. Ah, parèj che, disoma parèj, ël gust a l'é mej. A l'é bon, a stagion-a mej ancora. Ancora mej. Quand disìe che të stopes lì ël bidon o la damisan-a, lòn ch'a sia, e lë stopon lì a lassa respiré o lassa pa respiré? Mi lo lasso respiré. A respira? Sì, sì. I buto un tòch ëd trapo. Un strass vej. Un strass vej, e i buto un bicer, parèj, ch'a l'abia dël pòst tra ël còl e la damisan-a, come ripien a l'é con lë strass. Sì, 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 mi lo buto parèj, e che a respira. A respira. Así que bueno, lo dejás 2 meses. Roberto dice que hizo la prueba, lo dejó hasta 6 meses, pero dice que hay que aguantar 6 meses sin tomarlo, ¿eh? Che lolì... No, no, però no, Paolin, la prima vòta l'hai pa lassalo sté 6 mèis. L'avìo ancora ël botel. Da l'ann prima. L'avìa la riserva, disoma. Sì, sì. Alora mi, varda, l'hai falo ore, ant ël mèis ëd magg, ore ël prinsipi ëd giugn. Ma ancora le botelie da l'ann passà. Parèj che mi lo lasso sté tranquil, no? Sí, digamos que siempre venís prevenido. Sì, sempre la riserva. L'ha sempre un pòch ëd bote ant la cròta. Però përchè se no... Son pa vin, ma son l'american. E ciamete, Roberto, për scolé tuta cola ròba sì, còsa dòvre, disoma parèj, el conocido colador del café ese que viene de tela? Sì, sì, col lì. Mi fon parèj, lo gavo da la damisan-a e lo scolo lì andrinta lì, sì, sì. Ma l'era, se veule pròpi ch'a sia pì fin, pì fin, pì ciàir, e magara a tocarìa buté cheicòs pì fin, però a mi am fa pa gnente ch'a resta un pòch sota, un pòch ëd bora. Përchè total che ël fonderium lì a va sota, a fa... Sì, e anche le frute, parèj che a-i é pa problema. Ël fonderium, na paròla ch'a l'era bastansa temp che la scotavo pa pì. Ah, no, no. L'hai pijà ël vin e l'avìa un fonderium. Eso viene cuando uno toma el vino, tiene la borra esa abajo, es el conocidísimo fonderium, para los que por ahí vienen desprevenidos de A l'é parèj l'affare, le vamos a recordar un poquito algunas palabras. An piemontèis a disìo pròpi parèj, tant sì, sarìa 'cò depósito y borra, tut lolì, përchè quand scolavo 'cò, cambioma, nojàuti cambioma sempre un pò l'argoment, quand scolavo 'cò la grassa dij crin, lò che restava an ùltima lo butavo sempre ant la medésima tòla, përchè lì a-i era tut ël fonderium. Ecola, sì, però la grassa a restava un pòch pì nèira, alora as butava lì da cant. Tut ël fonderium da part. Sì, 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 mi a ca lo fasìo parèj. E coma a l'é, e lì già peule staché a... Lo bute ant ël frigo, an la geladera? Sì, sì, mej, mej. Bueno, vamos a un breve corte. Cuando volvamos, vamos a estar probando la receta del americano casero de Roberto Ceré. ¿Qué le parece? Còsa smija, Paulin? S'a l'é për tasté, sì. A l'oma vnùit për lolì. Sì. Perdemos más tiempo. Nò. Nò, sì. Así que ya volvemos para probar el aperitivo de Roberto Ceré. Ò ciacià Maria Catlin-a, dumie, dumie na siassa, ò sì, sì, chi la darìa, ma l'hai lassà la siasa ca. Rise, còie, taiarin, guardie un pò coma a valo bin, valo pì bin le paisanote che le tote gli girin. Ò bundì, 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 ancora na volta, ancora na volta. Ò bundì, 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 ancora na volta e pei papì. Ancora na volta sota la porta, ancora na vira sota la riva. Ò bundì, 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 ancora na volta e pei papì. Còsa it fas, Maria Catlin-a, lì setàs al taburèt, da na man la ventaglin-a e da l'àutra ël fassolèt, piena gioia che ve pias, l'hai na man, tirela an bras, la curenta l'é pì bela e pöi trallarillara. Ò bundì, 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 ancora na volta, ancora na volta, ò bundì, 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 ancora na volta e pöi papì. Ancora na volta sota la porta, ancora na vira sota la riva. Ò bundì, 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 ancora na volta e pöi papì. Për dansé la Monferin-a l'é rivà un ufissial, l'ha ciapà Maria Catlin-a, l'ha portala an mes al bal. Va-ten là ti paisan, passoma col portanfan, feme mach un bel inchin, che mi it faso un bel basin. Ò bundì, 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 ancora na volta, ancora na volta. Ò bundì, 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 ancora na volta e pöi papì. Ancora na volta sota la porta, ancora na vira sota la riva. Ò bundì, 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 ancora na volta e pöi papì. Bin, soma torna sì 'd vòlta con A l'é parèj l'afare. Ancheuj con na programassion special l'oma sautà fòra dal ghicc, l'oma vnùit a belessì a Porteña, del amigo Roberto Ceré, que nos hizo la receta de todo y bueno, ahora estamos con la tasta, sería, Paulin, esta. Dòpo 'd na bela canson, soma già an camin a fé ij galup, noi, sì, eh. Soma an camin a tasté, mes bicer. Mes bicer. E l'oma un ciarafe lì për nòstri amis piemontèis, Paulin, che son pa tant costumà a vëdde chela ròba lì, neh? Nò, përchè lor quand a la veio a diso: "Na buta stran-a parèj mai vista." Mai vista, eh? Un sifon, eh? Un sifon, sòda, l'eva gasà. El sifón de la soda, ¿eh?, para nuestros amigos piamonteses, l'eva gasà, eh, el agua con gas, ¿eh? Che ancheuj l'oma vnùit a sì, e Roberto a l'ha cò sò secret, eh? L'oma vist che a l'ha cò, digamos así, su cosa. A l'ha fàit fin-a la giassa, ma la giassa a l'é pa fàit con d'eva mach, eh? Giassa al limon. ¿Eh? Así que el hielo al limón, su secretaria Mercedes. Sì, sì, una, parlo lì. Eh? Sì. Así que le hace el hielo con limón, ¿eh? Así ya le das el gusto también. Eco, chi ch'a-j pias un pòch pì, e l'has vist che a Campaivanda sì, a-i é la costuma dë buté e chi stesse limon. Ël limon. Dj'èiti ch'a la mës-cio con dj'èiti còse, neh? Però con limon l'é quasi tut. Varda, con na frisin-a 'd fernet, che coj piemontèis italian a va, a-j piaso cò 'l fernet, sì, e na frisin-a 'd fernet, belessì, a va bin. A va bin. Bin, disoma parèj, e ne butes ant un biceròt, come l'hai belessì mi davanti, e ne butes gnanca metà, e ne butes doe giasse, disoma parèj, e t'lo impinisse. Nò, a l'é già bin. A mi 'm pias mes e mes. A mi parèj. Sì, përchè a vë sta tròp, lo sbarùe, sì, sbarùe, ma sì, përchè a vë sta tròp linger, sì, a mi, come a l'é, a mi 'm pias, eh? Sì. E che l'impinisso ël bicer pròpi. Bin. E l'eva gasà, che a l'é ant ël sifon sì, che nojàiti disoma, a l'é gasà ant la ca, përchè mi cato ël balon, sì, la bómbola. La bómbola për fé la sòda. E belessì lo impinisso an tèra e dòpo, e t'lo fas a ca. T'lo fas a ca. E t'lo fas a ca. Bin. Roberto, veuj ciamete: sossì peules pielo tuti ij di, disoma parèj, come se fèissa, vos vas a reemplazar un vino, una gaseosa de todos los días, por decirte, ¿podés reemplazarlo por esta bebida? Mi lo pijo pa tuti ij di, ma, tranquil. Sì, sì. Pian e ti vire. A dico, ma ti, che l'has pa, l'has gòj dë, ah, sì, bèive tuti ij di, e l'has lì drinta dal frigo, e come lo pije, lo pije. Sì, come tute le còse, nò, però l'important a l'é avèjlo, eh. Sì, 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 nò. Dì ti che l'has mai sgairalo, sempre riussìlo bin, parèj ch'a l'é na, già che un lo fa, s'a l'é na còsa ch'a risulta, ch'a lo riussissa, s'a l'é pa, provoma. Sì, chi l'han tastà a-j pias. A-j pias. Magara a l'é un pòch doss. E l'aperitiv che 's cata ant ij negòssi a l'é un pòch pì, Un pòch pì sech. Un pòch pì sech. Bin. Magara ch'a-i pias pa ròbe dosse, e come a l'é, a smija ch'a l'é un pòch e se un pòch doss, toca fé come dises ti, tajelo con na stissin-a. Eh, voilà, sì, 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 se nò un pòch ël limon. Ciamete, Roberto, na vòta che l'has gavalo, che l'has butalo andrinta le botelie, ël botelion, tut lò che l'has fàit, e l'has gavaje tuta la fruta d'andrinta, vàire temp l'has fàit la preuva dë sdrisselo, përchè as ësgàira pa? Mi l'hai sdrissà fin-a 2 agn. 2 agn. E andasìa bin. Ant la bota, bin pien-a, e Sì, bin pien-a, stopà, ma, nò. Col lì che s'anvisa. Eco. Sì. Fin-a 2 agn. A va bin. Mi l'hai pa sdrissalo pì, neh? Bin. E n'àutra còsa che veuj ciamete, Roberto. Tuta la fruta ch'a l'has gavà, todo lo que vos sacaste de adentro de la damajuana, todo lo que tenías capulà, la naranja, el limón, el pomelo, y bueno, y las pieles, digamos así, todo eso, tuta cola ròba lì. Peul fesse quaicòs, peul spiela, la butes ant la capula pì fin-a, peul spiela o serv pa për niente? Sì, la prima vòta che l'hai gavaje la fruta d'andrinta am rincrëssìa tirela via. Digo, come bon piemontèis. Digo, pa mangesse. E l'hai pià tuta la, coma l'é, la fruta, l'hai butala parèj ant na copa e con ël mixer, l'hai capulalo tut, tut, tut. Quand che l'hai tastalo, a l'é àlcol pur. Nò, varda, lolì t'ancioca, varda, përchè a smija che la fruta, coma l'é, a pija tut l'àlcol. A resta ancora, nò? Sì, sì, a resta. Però pròpi, ah, nò, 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 l'é tròp fòrt. Nò, l'hai tiralo via. Todo lo que sacás, digamos, no se puede ni reutilizar ni usar para alguna otra cosa. Mi l'hai tastalo e a l'ha pa piasume, nò, përchè l'é tròp fòrt. L'é coma pié pròpi àlcol pur. Unicament dovrelo për fé materia orgànica për l'òrt. Mi idèja che sì, përchè... É n'àutra còsa. Sì, sì, mi sossì, mi, un ann o doi prima 'd taché fé sossì, l'hai provà a fé ël vin. Ah. Però ël vin, na vòta a l'ha surtime bon e l'àutra vòta a l'ha surtime pì che gram. Gram. L'hai tiralo via, përchè a l'ha fasse d'asil. Ah. Sossì a l'é pa fermentassion, a l'é macerassion. Ah. E alora a l'é n'àutr afé. N'àutr afé. Sossì, sì, nò, nò, sossì a l'é n'àutr afé. Sì, coma l'é. E ël vin, la prima vòta che l'hai falo, l'hai fàit un pòch. Pòchi lìter. 30 lìter, 30 botelie, 30, come le dice, bote. A l'ha surtime pròpi, a l'era na maravija. Varda, son mi ël dotor dël vin, l'has dit ti. Ah, entusiasmà, sì. Sossì, digo, a l'é na còsa pì fàcil. A l'ann dòpo, e digo, bon, fé pì dël dobi, përchè niente. A l'ha pa durame niente, 30 bote lì, varda, l'hai sgairà tuta l'uva che l'hai catà, nò, nò, come bon piemontèis a l'ha calate giù la làcrima, eh? Nò, nò, digo, sossì. A servìa almeno për asil? Varda, gnanca, l'hai tiralo via përchè, varda, l'avìa emborrillava, nò? Gnanca lì, a l'é gnanca trist ricordar. Disoma che la fàbrica a l'ha cambià ël mësté. Sì, nò, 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 a l'é n'àutr afé, a l'é n'àutr afé. Bin, hoy como les contábamos, na vòta a disìa mè parent, l'ha tastalo, l'ha dit, "Cidento", sai pa còsa che a veul dì, che a l'é bon, eh? Mica, cidento, eh? Un cin cin. Cin cin, eh? E un salut. E salut për tuta la gent. Hoy, como les decía, vinimos hasta Porteña a que el amigo Roberto nos haga la bèivanda, el americano, como quien dice. Y bueno, ël temp a l'ha andà via, come sempre, ringrassié a tuta la gent, a toda la gente que comparte nuestra programación, que le pone me gusta e anche chi ch'a fan comentari. Y bueno, se Dio, mi pijo ël tra da passarìa sta vòta, eh? E se sentoma la sman-a che ven, eh? Ciao, ciao, nos vemos. Auspician A l'é parèj l'affare: Rivoiro SRL. El Ceibo, juguetería y librería. Organización 25 de Mayo. Cooperativa Agrícola Ganadera y de Consumo Freyre Limitada. Comuna de Colonia Anita. Comuna de Colonia Iturraspe.